Ol dadi buha, praga balwal de ka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakala. Pada pa batarangu ya na pulun Mauri, mala de kata habai. Ala Ama ta lal ngara ni Mauri Yehu Karitu, mapamalangu gina ngaramu, mamupawa gama ta lara muruku ma. Lali biha madi o Mauri, na awang na tana na dadaru, tada ne na biha. O gama ati mapangadanya na pagukumu ta dal biha. Na pulung mu yaka dika na madadi hawaila, mama penya gane na pabuhamu. Yaga ma mabuhang parangu ya na pulung mu, namu kima o Mauri. Amin. Ol dadi buha, na pulung na parangga tarahna ya, walna ta renungan wasiat, na judulna, Na Biha na Mauri. Na paita da ta Masmur 29 ta bajar 5 na mawina na linguna. Na hangahu lina Mauri na pora ku pungi arahu, lapang da pungi arahu Libanon na pajuaru ha Mauri. Ol dadi buha, bal manga ka bata tome pangada mu Mauri bana bani. Duta taji pede ya Mauri na mapabuhang. Lal dama nguda ka bata penya Mauri na maringu ati. Tanamu pingue Mauri bana bela rupa ayu, bela rupa namu. Taka bula de Mauri bana bani yala. Na Masmur 29 na parangga tarahna ya na palara de, na biha ni Mauri ta dal kahiduku. Yaka ta dalu kawana. Na tana papadikana taka na biha ni Mauri ta ita. Ta bani na nangilu bangatu. Na biha ni Mauri ta ita yala ya. Ta lalu bana pajuaru ha da pungi ai. Bana padadar ya na marada. Da ta dula, da mera tau mu magehuru. Mauri biha yala bana paitanya na biha na tama kahiduku. Da iye me ka ta ngilu na mareruhu, taka ta ngilu na mabangat yala. Mauri na patakanya na paaye na panamu na, taka na pataka yalanya bana bani. Ol dadi buha, padaune ta dal muruku da, bata namu ye Mauri, na mabiha, deka na mabani. Da ta inama de Mauri na mabuha da. Na manamu da. Maka iyala kenya ka na mangeda de Mauri. Da mula madauta ma de, taka iya ma na pata tebi de duni Mauri. Hada daka da ta muruku da kata pangadanya. Bata dama kina ka na buha na da, na poda hurala na da, taka wanaru, taka na pangala yala kadinya ka duna, na biha ni Mauri ta ngilu na mabangat. Mala de kata madauta ni Mauri, kana dadar yala na ati da. Bata haga ni Mauri, kata runuk male Mauri. Abai ati, taka panaja rungu ta lara muruku da. Tada de bata madauta ni Mauri. Na maita de bolu dabana na pahalaku da ta muruku da. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, maita wai nya ma ta tada wai na ati na biham. Nyia ma da matarung ma ta hagam. Bada yeke ka na panamu mu magera yala ki ma ka nyia ma ta hagam. Namu ki ma dutu ki ma ka aiga ma ta lara pabuha pamodam. Na pulungu mu na parangu ma hil palara na gama. Kama penya na biham. Kama peku madauta. Kama peku tebu o Mauri. Tahuru pata muruku ma. Amin. Ul dadi buha de nauna ka na pulung na prangga tarahna ya, namya kata subscribe, kata baria, ta ul dadi, ta ul dang.